Goden Dag, leve Plattsnackers. Hüüt heff ik ji mal en Geschicht mitbröcht von twee Seelüüd, de sik lang nich sehn hebbt un sik an'n Haven drapen doot. Dat Stück, dat heet Dat Tauprosten. Christopher Bull un Hinnerk Klausen wieren beid poor deegte Vullmatrosen un stammten ut densülven Oort. Se weren heel Tiet von Huus al foort un harrn sik johrelang nich sehn. Un hüüt, verdammi, müss geschehn, dat sik de beiden an'n Haven drapen. Christopher ritt de Ogen apen. Verdammi, Hein, man maak keen Flausen, nee, büst du't wirklich? Hinnerk Klausen? Minsch, Hinnerk, mutt ik di hier drapen? Ik denk, du büst al lang versapen. Ik heff doch mal vertellen höört, du weerst vör Johren na China föhrt, as du bi de Marine stahn, un weerst op'n Iltis ünnergahn. Nee, segg mal, Hein, du spöökst doch nich? Ach Minsch, du büst woll pütscherig. Ik bün mit'n Käpten Grotejan even op de Mööv vör Anker gahn. Un nu fohrst du mi in de Snuut. Seh ik denn al versapen ut? Ik heff mi en poor Johr rümmerdreven. Verdammi Jung, dat weer en Leven. Un Hinnerk grient, un in de Kusen schüfft he en frischen, swatten Krusen. Ja, dat kunn ik mi woll denken, Hein. Op so wat harrst du ümmer en Jiever. Du weerst al en groten Slötendriever, as wi noch op de Schoolbank seten, un hebbt uns nu sietdem nich sehn. Nee, Minsch, dit mutt wi dull begeten. Ik bün ok even an Land eerst kamen. Wat meenst du nu? Gahn wi beid tosamen in eerst Hotel to'n Middageten? Dor klöönt wi denn noch örnlich beten. Gewiss, seggt Hein. Versteiht sik dat, ik heff ok lang keen Koken hatt. Un Klausens Hein un Stoffer Bull gahn nu verlangs as süss mi woll in't Hotel Continental. Dor laten se sik hüüsli daal. De Oberkellner sleppt nu ran, wat jichtens op den Disch rop kann, un bringt ehr to de Fretteraasch toletzt ok noch ne Plattmenaasch mit allerhand so'n Kuddelmuddel. Un dorbi ok so'n brune Buddel, un dorop steiht so'n narschen Naam. De beiden steekt de Köpp tosamen. Verdammi, Hein, wat mag dis wesen? Kannst du dat op de Buddel lesen? Essenz? Essenz heff ik nie von höört. Hest du al mal Essenz probeert? Jä, Hein, dat glööv man sekerlich. So wat Gewöhnlichs is dat nich. Nee, dorto lett de Kraam to fien. Schull dat en niegen Kööm ok sien? Wat? Kööm? Un Hinnerk kiekt so niepern, em warrt na de Buddel jiepern. De Kööm stickt em in de Snuut, de Kraam süht gor to leevlich ut. Jä, wer will uns den Himmel rauben? Alls, wat hier steiht, dat köönt wi ok proben. Wi köönt betahlen. Ik suup di to. Un proost nu Stoffer an, dat do. Un Hein sett an un gluck, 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 nimmt he'n dichten Seemannsschluck. Dit weer ja woll dat reine Gift. So tröckt dat hen. Un Hinnerk blifft binah de Luft weg. Gottverdau! Sien ganz Gesicht warrt piekenblau, he wringt sik as so'n Proppentrecker, he warrt ganz stief, as keem de Recker. He ritt den Snavel wiet voneen, man kunn em in de Maag in sehn. Un ut de Ogen loopt mit mal de Tranen em an de Nees hendaal. Wat schaadt di, Hein?, fröggt Stoffer Bull. Du höllst jo Huus, wer weit wo dull. Wat maakst du eenmal al för Saken? Hest du di an den Kööm verschlagen? Doch Hein kunn sik noch gor nich faten. Dat mutt ik di vertellen laten. As ik dor op den Iltis deent, mien beste Fründ Johann Leban is mit den Kasten ünnergahn. Üm dissen heff ik even weent. Dat geiht mi höllisch an de Nieren. De möch graad dissen Kööm so geern. He drunk em in sien letzte Stund un gliek dorop güng Schipp to Grund. Von all mien Fründ weer he de best. Dor, drink op mien Fründ den Rest. Jo, seggt nu Stoffer, lang mal her, en goden Fründ, den mutt man ehren. Ik will den ganzen Kraam vertehren. Un gluck, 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 nu weer se leer. Oha, oha, dit weer to veel. Un Stoffer grippt sik an de Kehl, dat sülvig Speelwark kümmt nu wedder, em kümmt dat hooch, he würgt dat nedder, he kriggt mit Arm un Been dat Slagen, as harr he Füer in de Magen. Un Ogen maak he as so'n Kreeft. So wat harr noch keen Minsch beleevt. En Ogenblick würd denn noch wohren, denn fung ok Stoffer an to rohren. Nanu, un Hinnerk kriggt dat Grinsen, du fangst jo ok al an to plinsen. Weenst du denn ok üm mien Fründ Leban? Nee, nee, un Stoffer wischt de Traan, ik ween bloot, dat dor an de Küst du Aas nich mit versapen büst. So kann een dat gahn. Bit to'n nächsten Mal, leve Frünnen. Tschüss, tschüss.